Indinde haaneena'o. Woraafo koceetoye hach macce diggittino uumiyona gallaame qeejje echena'on wochoch hakkiimmo shena'o toommoch konjo geda shuune beeto tunon woraafe indeqeejjech Doktor Injiner Nagash Waageeshi gettitone. 2017/18 qaawe goyona 7000 hektaroye dambe budon barbare maayi shaahena'ona qeroch yama shuuno kotton xalle dubbe goyo kitaamte quyona ibaare shuune uumiye koore kexo arichita. Gurmaashena'o showe kerimmina'o baash tuniyan beeta showen uumiyoch heenechina'o tunon woraafe biltsiginne paarti koore kexoch politikona iiqqe uumiye gatte wullenona degetate ceekkesh doono Negga Aberri gettitone. Immina'o hanachich no yechet haaneena'ochi indindena'one. Waama diggoona beetote oogeetina shuchetino ade dabbichina'o hanachich gooro beda haaneena'on yecha giddet haaneena'on yaabe Tsiyoon Taaddele yago geddem taane. Ciroch bedda nattosh yageemmoch hoogeyona taalliyo. And shiichona kotet haaneena'o no beshemmona. 2017/18 qaawe goyona 7000 hektaroye dambe budon barbare maayi shaahena'ona qeroch yama shuuno kotton xalle dubbe goyo kitaamte quyona ibaare shuune uumiye koore kexo arichita. Ebicheno 5000ye dambe hektare budo baarona qeriyemmo tunon koore kechi wulleno doono Afaworq Ademi gettitone. Antene Fiqaadech indakko beete. Dubbiyo ame goye shuunochona mashaamto tunon birit xalle dubbe goyo kitaamte quyona ibaare shuune uumiye koore kechi wulleno qaawe goye shuuno gamnona kotteto tunon gettitone. Koore kechi wulleno yeshiyoona ebicho gochechoch qaawumme yeeyon goorona giddita shuuno kotteto tunono tiijjitone. Ebicheno 5000ye dambe hektaro baarona qeriyemmo tunono shalligichitone. Lano dubbiyo aabit goye shaahochona mashaami beete, ayyere hinno beete dubbiyone. Qaawono gamichi shuune, yooyono beshona shuunehe. Gijje shiijjono iiqqo beetona, ebin bulla mashaamim kaattona shuune beet, gamni shuunena'o beetete. And no beet gooro qaawe shuuno tunet gooroch qaawe shuunona and baari shuunona in gooroch shuune beeto. Ebiyo no bariti budo 5000 hektaroye dambone no barito. Ebicheno 4960ye dambe hektare budo qannitone. Angeshe kitaamitena'och la gamnona yare shooho shookke inand 91 parsentoye dambe shooho yarona qereetone. Ebicho qaam gibaatena'ono gochechoch goorono giddetana and hini worefe kitaamitena'och gamnona shuune beet shuuno beete. Ebicho giddete gibaatena'ono ciini gaata, 77.25 kuntaale dambe baari xure yaroon giddito noone. Ebiyo 309 hektare dambe budon qerimme yaroone, baro madabrono ciini gaata, NPS boorono gette beeton 260 kuntaalo dambo giddito noone. Yuuriyon 110 kuntaale dambo giddeton ando gidde no beeto, worefe dhaawoch and gamnona clusterona bude qanno yare shokke shuuno gamnona no shuuna bet shuuno bete. Ebe mach qaawoch gamchan shuuna bet uuchi shuunona. Hin dubbiyo gamnona andin maaye bushare dhishochot naba gamnona shuune be shuunoche ikko uulone. Uulon and 5000 hektaroye dambon ebe afilla yamo shaga ocha dega shuuniya noone. And gen oget mikre kechi naanina unot naba, gabchi kata xaawoche bet qoodoch, arone she ana, qelli qellona gochochoch wocho immi gatana, ikkasho gutte angoch bedana, bibechemmoch wocho ima gamnona. Shuunete and badda 4500 hektare dambo uulon qerito noone. Ebbato noone waami 2018ch tunemmi uukke kaphe shuuno tuna gaata haddona 280,000ye dambe uukko kaphe uukke duukki shuuno noone. Shuunato noone, ebiye damballa qaawoch bare yangi budo qanni bet moomo bete, ebina shiigatano. Ebe mach qaawoch andin gooroch bune yare ikko gamnona shuune bete, 8 daawullon woy 8 kuntaalon giddemo noone ana, 8 kuntaale yaroon gidde ana, and yaro ufe bet moomo bete, ebiyo gutta huma 400 dambe tago wotte'ina, and badda hana 6 kuntaale dambe yaroo bune yaroo buute qanne yarooch bi ufeebeet shuunoon gamnoona shuunaa beeton. Wulle noo daakkona dubbiyooch bune shuunoo gaminni bee waato tunoon getona and beeti hinnoona 14,000ch baddim hektaare budon bunoona qerooch akkete iitonem. Inni dubbiyooch and bunoo la gaminni bee waati mo beete. Ebi aaf 2002 maaree natoye aaf bunoon wodde iciichanoone. Inni dubbiyooch ebi aaf la Kafo shookkite bunoone kubbooche macaa uchee beeto la bunoo gaminni archiyanoone. Gori goroona ichee beet konjoye hach bariigatana bune shuunoo kupphiita and no beet daqqoona 14,000ch badda baddim shoo qereetone hektaaru. Ebiche no tunegaata and yeyo immii beet bune budooche ebi aaf inkwaan bunoon daggi gabiyo giddeetonoone, kitaamite gabiyooch giddiyaane bunoo. And hin dubbiyoo showeeti iqqoona bich dirshoon kechii beete getone 200 dambe toone bunoon daggi gabiyooch giddii beete. Ande bicho yeshiigatana gam bune shuunoon gamichooch bune buute qannaye aadenon kikke daawooch qannaana dekkee beeti dege noo beetiheete. Ebina yeshiigatano and woogati mikkire kechi naayina'o immii beeti xaa'on daamaana bune gamche toommooch bushuna beshune noona beeti noo. Ikonomin dichooch goye shuunoo shiicha bedde iti koore kechi hulle noo gabiyon michoona maayi buushartinoon xiishooch konjo immi shuunoo qaawimmo tunono mallatetone. Goye shuunoo illa nooch showeeti iqqoono tunegaata nooch ikonomin dichooch goyoone shiicha beddo. Ebin nojiinemmon and gamne showo wey gaano gette beeto showoone. Showo gamnoona beete, ebi wotta ashi giido gamnoona beete, aaco beete. Ebooshin kocii'ina goye shuunoon gaawuch shuune'ina gaacho qaawe, and kishooche noonooch baashi toniyaanommon gabiyon michim shuunoon shuune'ina gaacho qaawe. And hin goorooch duppee beeti mooya moona allone, uudono hambo bunono hambo aabit goye shuunoon no tunegaata gabiyooch qaawe beeti goorooch gaawuch gammona shuune'ina no bushoono gaawuch dojo qaawe. Noochi kemee iqqoono daakko qaawe. And hini goorooch illa and aabiti uumiyeena'on tunegaata taato baashi toonoon bi shuunee beeto macco dege'ine bi shuune. Ebich gochecho gaawuch gochiina bichi beeti yeyon gabiyooch kemiina qaawi bi qaaton ceechooch maccoona taatoona dege'i shuunooch bich bi gochitooche bi shiijjitooche kemiyeete. Ibde gombi gediye bi qaaton bi ceechemmo. Ebich goye shuunoon kupphiina shuune'i girittinoocheno keyo qaawihe, aroocheno beshe'ina ikke showeetich qaawa beete ikonomin bi eenon keyo qaawi beeti wochoone taana beeto. Woraafo koceetoye hach macce diggittino uumiyona gallaame qeejje echena'on wochoch hakkiim mooshena'o toommooch konjo geda shuune beeto tunon woraafe inde qeejjech Dokter Injiner Nagaash Waageshi gettitone. Woraafoch Tarci katamoch gofiyeen beerena'ochi gofe xephe xaqqo kotete. Haano woraafe taate daane mooshoochene Beeteleem Mirgi deemmine. Xephe xaqqon kotiit woraafe inde qeejjechino Dokter Injiner Nagaash Waageshi booqo odona, woraafo koceetoyaach gawaatee bedane beeti diggittino uumiyona gallaame qeejje shuunena'o macce gaachittinon xiishiibe daneheete iitonem. Ebiyaaf gallaame qeejje echo tiijjiibe yagiito caani pirojektena'on toociyona ebommono andirena'on shuunoyich konjo ima gawaatee bedanehe iitonem. Hakkeem gofo koceetona kupphe qihe yeshon dabbiyona ikke daggiyoch gaachechina'och gaace immi hinnon tatetino hallooch hakkeemmone iitonem. Gofiye shuunone xiyachemoch gofe woxxo yagaano qoche beeto tunemmona dabbimocho uumiyo shagaani xaa'och woraafe taato gommo aacona goorena'ochi uumiyo konjo ima shuuneemmo tunon biriitonem. Dawuri guude inde qeejjechino doono Daawit Gabayyi biriitocha, genje goore macce uumiye echo andocho daneebe womo maccena'ochi ikkittinona beemoch giben ikkimmo tuneebe danehe iitonem. Woraafo koceetoye hach ikonomina tookki beemona politikona gallaame qeejjeecho wochee beeto tunoyich shahaaniyo tunono biriitonem. Ebicho woraafoch beet inde katemena'oche ikko tunet Tarci daggiyoch woraafe taate woxxona shuuneem gofiyoch guudo doonjitinoche xalleet 600 hektaaroye dambe xaa'on qannaye giddiito tunon biriitonem. Shuuneem gofo gurmaashina'och daakke shuune mallo halliyemmona kateme qeddoyich tunemmo tunono biriitonem. Xephe xaqqe kotiye shafiroch woraafe inde qeejjechinon daakka woraafe inde yaa aaneno neenona taate inde ceekkechino ibomono qoodeesh kuxina'o danetetem. Andirona shuuneem shabaatee daqqech gofo. Guttooma shirtaballe kaare shooch shuuneemmo tunoo getteetem. Gurmaasheena'o showee kermina'o baash tuniyan beeta showen uumiyechina'o tunoon Waraafee Biltsiginnee Paartii kooree kexooch politikona iiqqee uumiyee gattee wullenona degee taatee ceekkesh doono Nagga Berri gettitone. Qaarochee kococh Biltsiginnee Paartii guttinnee kotee iinjee maacee kaatteena'o toommooch Biltsiginnee Paartii gurmaasheena'ochi qoshee heeno immi yaabee qaarona Miizaan Amaan katamocha xoobo giite. Haano Waraafee taatee danoochene. Biruktaayit Biraan giddeemmine. Eb Waraafee gurmaasheena'ochi qoshee xoobocha danoona hibbaatoon gedditino Biltsiginnee Paartii gattee kooree kechi politikona iiqqee uumee gattee wullenona taatee degee ceekkechino doono Nagga Berri gattii toomon Biltsiginnee Paartii bi eeno yee dambaa tunet gaawee daachon koberi beeto tunoon gettitone. Biltsiginnee Paartii meeti gooreena'och gallaame qeejjeerteena'o tune yagit maacceena'ochi uumecheena'on biichit andire projekteena'on toocci beeto tunoon doono Nagga Berri biriitone. Guttinnee guudee Biltsiginnee Paartii kotee iinjocha besheet maaceena'on dabbiyona showee diggittinona gallaame qeejjee moosheena'on biishoch bare bare maccee kuxina'ona tookkii ihaatiyo giibeeto tunoon gettitone. Gurmaasheena'o showoch koche shiijjero baach tuniyaanon waam shiijjeroch gallaame uumee Itophiyaan beshiyemmina'o tunoon gettitone. Biltsiginnee Paartii gurmaasheena'ochi qoshee shuunee gaawatechina'o kooree kechi hillee yaabechino gurmaashe Sebli Beqqil uumit showen xiishiyoch giibeet qiiccon xiishiyoch Biltsiginnee Paartii gurmaasheena'ochi qosho gurmaasheena'o gaachecho tuneem shuuneena'ona woddee shuuneena'o shuuneeto tunoon biriitone. Gurmaasheena'ochi qoodiyona gaachittinoon xiishiyoch shuunee beet shuunoon kupphee gaawatoch xoobo qannoon gurmaashe Sebli gettitone. Shoo daqqona gurmaasheena'ochi qosho kocona hallee xoobocha 5 miliyoonee gurmaasheena'o qoodiyemmina'o tuno biriitone. Bench Shekee taatee indee ceekkechino doono Deggef guuphina'och bowichit boochona mashaamim gogee shalligeena'o maacceena'och diggene yechona gurmaasheena'o boono heenon keyo qaawihe iitone. Qaarochee kococh Biltsiginnee Paartii guttinnee guudee kotee iinjona bi beshit maacona koteet kaattona gurmaasheena'ochi qoshee heeno immishin boona qaannit sanado giddeta doono Wondu Mengeshina giddeta ihaato giite. Bare haanosh no beshemmona. Taato qechi shuunee mallon gaachona daachecho tunebe boono womon Waachi katamee qeejjosh diiddaarona koceet gurmaasheena'o gettiteete. Katamee qeejjo bi qoodona qaawim degon geddabeete iite Tamrat Hayli. Ebi diiddaaree kicech gurmaasho Geetaacho Bereketina naayina Wodaggochee yaadee Xeggay Hamaada boona biriitocha. Ebi diiddaaro giishechee kaapitaalon yeshona 21 maarina'och shuunoch bi gimon tiijjichi diiddaarechi shuunee shuuraaro goorochee gooroch daachecho tunebe bi womon malleteteete. Shuunee shuuraaro gijjona daachecho tuniyoy beshta meeti ariyeena'on boono danemmoch bi tuniyono gettiteete. Ebiyaaf meeti woxxo keya bare xaawochee waabeet qiiceena'on boono diiddaarona shuunee kemechina'och giddibeetina'o boono tunoon biriyona ebiyo koosaayina'on qaawiyaan woxxona yulloche bi echiyono tiijjiteete. Katamee qeejjon yaabibeet kuxina'ona barbaree degeena'o giibeetina'o tunono gettiteete. Boono gaawatibeet shuunona goorochee gooroch iiqqo danebe boono womono tiijjiteete. Diiddaa daggoch gooree wotich moojjet shuunee beet gurmaasheena'o beemon malletona. Eboshiyo ariyon danoy besheta baankee komaandon qechiyona boono danebeet gaamiyochee qoophon boono hakkono gettiteete. Waachi katamee qeejjoch shuuno iiqqo interpirayizona industirii kooree kech wulleno doono Akililu Asef bo qoodona katamee qeejjee daqqona meeti gurmaasheena'o barbaree gattona kocee shuunee beetina'o tunoon malletechi Fire Hiwoot mixona xuuree shuunee diiddaaro ikko tunoon gettitone. Diiddaaro shuunoch bi giit goorochee kotti daachecho tunebe bi womon biriit wulleno bo kooree kexona giibeet barbaree degeena'on kupphi dabbiyemmina'o boono tunoon gettitone. Diiddaarech shuunee shuuraaro bareena'o shaahaniyo tuno hakkimmone iiti wulleno ebin gaamichoch kupphita shuunee beeto bi tunono malletetone. Waachi katamee qeejjee kantiibeno doono Hunenyaw Taaddes bo qoodona katamee qeejjee daqqona barbaree diiddaareena'o meeti gatteena'ona shuunoch gimona gaacon immi toommoch boono beemon malletechi Fire Hiwoot mixona xuuree shuunee diiddaaro ikko tunoon biriitone. Diiddaaro meeti gattech qiiceena'on uumiyona kitaamite maccoch giddiyoy besheta gabiyee shoon hallona bare giyee guudeena'ona dubbiyeena'och giddibeeto bi tunono gettitone. Shaawee daqqona gurmaasheena'och gaachittinoon xiishiyoch yechet yamon toochiyoch koonjoyma bi shuuneemmo tunono xiishitone. Oogeetina shuchchetino adee dabbechina'o tanachish qannit gooree haaneena'o ittosh dabbitina'on shaayeete. Haaneena'on giddaabe Xiyoon Taaddel yago gaddet bare no adee qannayeena'o dabbeemna'one ittosh beet beetoch gallaame yago qaatit.